Mr Speaker, le 15 Septanm 2016, lepep Seselwa dan son gran mazorite ti fer konfyans en lekip zonm ek fanm pour reprezant zot, defann zot e koz pour zot. Sa se pa lot ki lekip LDS ki la avek en mazorite dan sa Lasanble pour reprezant lepep Seselwa. E la ler nou pe koze, les mwan dir ou Mr Speaker, ki Seselwa i atantif lo ekout Lasanble Nasyonal konpare avek en pe letan pase, kot Lasanble Nasyonal ti en progranm ki pa ti enteres personn dan nou pei. Ozordi tou pti radyo in fini lo market, e ler ou pase dan recess, sel keksoz ki dimoun i demann ou se kan Lasanble pou repran, pour zot tann nou koze. Mr Speaker, se sa leta nou nasyon ozordi. Nou pep i enterese avek sa ki pe pase dan son pei e kwa ki son reprezantan pe dir. Alor fodre nou fer byen atansyon, spesyalman bann ki lo lot kote latab avek bann blansisaz rimer. Ozordi avek en mazorite LDS dan Lasanble, i annan en nouvo fason fer keksoz. Lasanble pa vin zis vot an faver parey sa stanp ki nou met lo form paspor, me ozordi i annan konsiltasyon, diskisyon, deba aprofondi e osi bann desizyon serye ki konsern lavi nou pep. Se sa ki Msye Faure li menm in rekonnet pe arive dan sa sizyenm Lasanble. Sa i enportan Mr Speaker, akoz senkyenm Lasanble ti fini zot travay laplipar ditan midi e ti napa nanryen vreman konstriktiv. Msye Faure i kontan ki li i pe travay avek en group travayer ki delivre. Premye fwa Bidze Nasyonal i ganny met anba mikroskop parey sa Bidze 2017. E menm si serten sa bann zournalis smart ti a pe esey trangle Msye Faure, sa msye ti konnen lekel ki pe travay dan sa pei e in kit zot ater trankilman avek zot swadizan Independent ek zot Time ki out of date. Me selman mon war drol ki Onorab Sophola in vin konplent lo Bidze. Me se pourtan se Onorab De Commarmond ki ti anmenn en Mosyon anba Lartik 155 Konstitisyon pour aprouv en sonm 2.7 bilyon pour asire ki Gouvernman i kapab fer son travay. Mr Speaker, lo sa pwen mon ti anvi nou fer serten keksoz kler, akoz sa in en kanpanny ki plizyer bann zofisye Gouvernman Parti Lepep in fer o komansman Zanvye. Ou zanfan pa'n ganny lekol akoz napa ase larzan kot Minister Ledikasyon. Proze dan distrik pa pou materyalize akoz LDS pa ankor fini vot lo Bidze. Pou napa larzan pou donn ou akoz bann MNA LDS pa ankor fini vot lo Bidze. Me an vi ki mon lo La Digue, mon ti a kontan fer serten, eklersi zabitan La Digue avek Onorab Sophola ki la ozordi. Mon ti a kontan demann serten kestyon an relasyon avek nou Bidze. Eski nou Manm Lasanble pour La Digue pa'n ganny son saler Zanvye? Ki mon asire in gannyen. Kordgard mon aprann La Digue i ankor pe fonksyonnen, sa i vedir ki lapolis in ganny peye. Lekol bann zanfan in ale larantre, sa i vedir ki bann teachers in ganny zot saler. Pour SLTA parey e lezot departman Gouvernman. Mr Speaker, si zot in ganny zot larzan, set akoz Gouvernman i annan larzan pour fer marse pei. Sa i tipik sa bann kalite mansonz ki Onorab Hoareau ti pe fer sorti bomaten. In plis ki ler pour nou aret blansi nou rimer dan Lasanble Nasyonal, akoz i reste en rimer. Mr Speaker, regard en pe travay ki nou'n fer pour anmenn sanzman. Pran NDEA. Apre deba dan Lasanble, kot nou'n vwar en etranze vin koz ek nou, ti en katastrof. Sanzman in arive, me zot konnen si pa ti LDS, Bidze NDEA ti pou'n fini ganny aprouve e tou keksoz ti pou kontinyen dan menm fason. Pa sanmenm ki ti arive an 2015? Me avek kestyon ki LDS in anmenn devan, Msye Faure in bezwen pran en desizyon. Ki nou war e ki nou'n tande? Bann Irish in ganny dir mersi bokou pour zot servis, e ozordi se en lekip Seselwa ki pe al ansarz sa lorganizasyon. Felisitasyon nou bann Seselwa. Mwan mon annan konfyans ki nou Seselwa pou fer en bon travay, e avek sipor tou dimoun, enkli nou dan Lasanble, mon annan konfyans pour met eroin anba kontrol, e mon annan lespwar pour mon zanfan e pour osi mon pti zanfan. Menm Prezidan in aksepte ki in annan en kantite travay ki'n ganny fer pandan sa 5 mwan ki'n pase. Plizyer Manm Lasanble Parti Lepep, zot menm zot in soke parfwa pour aprann plizyer keksoz ki pe pase dan zot distrik, menm parfwa san zot konesans. Sa Seselwa ki'n fer sa Lasanble vin son Lasanble, li menm li in avoue avek plizyer nou ki nou pe travay pour sa pep e de plis pour tou Seselwa, san kit personn ater. Se sa leta nou nasyon. Zis mazinen, zis mazinen si nou ti dan Gouvernman, ki kantite nou ti pou'n kapab fer pour byennet nou pei, zis pandan 5 mwan, e pour lepep Seselwa. Me nou annan lespwar. Mon kontan pour ki ozordi zot zil, IDC, in vin nou zil, Msye Speaker. Mon kontan pour aprann ki Marie-Louise konman en prizon pou ganny fermen. Sa i atraver vizit ki ou konman Speaker ou'n fer, ki LDS ek lezot konsiltasyon ki sa desizyon in ganny pran. Oli problenm? Nou pe travay pour sa pei. Mon kontan pour aprann ki bann zabitan La Misère pou ganny en bon deal lo sa zafer kontaminasyon delo. Se nou Deputy Speaker Msye Nicolas Prea, en lot LDS, ki ti anmenn en protestasyon lo semen pour rod zot rezon lo sa size, letan Onorab Waven William ti Anbasader dan Lenn. Lekel avoka ki'n debout lo kote Onorab Prea ek zabitan La Misère? Wi, Msye Speaker, Onorab Bernard Georges, en lot LDS. Sa ou a dir mwan bann dimoun ki debout lo kote Seselwa. Zot lans ki zot ti pe fer dominer avek, ozordi, konman en Seselwa mon fyer pour tande ki tou nou lans pou retourn pour nou bann zanfan Seselwa san restriksyon. Mon kontan pour mon frer Onorab François Adelaide, depi ki'n ganny elekte, sa in enn son lager ki'n anmennen, e ozordi konman en LDS, son lavwa e lapriyer Sen François d'Assise in ganny egzose. E tou bann dimoun ki'n vot pour li e ki'n vot byen, zot osi zot lavwa in ganny tande. Me selman in ganny maltrete par sa menm Times ki out of date konman en manter. Ki mannyer nou apele tousala? Leta nou pei, se dan figir nou bann zanfan ki nou zwenn lo semen dan nou distrik. Leta nou pti pei i reflekte dan lizye nou zenerasyon ozordi. Ozordi mazorite nou fanmir soufer, swa akoz i napa en lakaz afordab e abordab pour li ek son fanmir, swa akoz drog in anvai son fanmir e son prop zanfan swa son mari pe vol li pour al vann, swa akoz son mwayen pa permet menm si i pe fer de zournen pour fer sa de bout zwenn. Sa se leta nou pti pei ozordi. Konversasyon ki ou gannyen avek Seselwa, se sa trwa topik prensipal: lakaz, drog, swa larzan pa ase, ki konpri pri lavi i o. Mon ava konmans ek lakaz. Lakaz li en kosmar pour mazorite fanmir. Ozordi kantite Seselwa ki pe lwe en landrwa byen ser, avek bi pour li en zour ganny son prop landrwa atraver en kontribisyon, en dezyenm peyman ki i fer avek HFC, pour li tonm lo sa swadizan lalis priyorite. Lakaz en letan ti en zouti oubyen rekonpans politik. Sa ki'n fer ki sa ki priyorite, li in ganny kit ater. In leka dan mon distrik e i leka dan plizyer distrik. Ler mon'n fer kanpanny Perseverance oubyen lezot distrik, se parfwa bann zenn ki ou'n zwenn zot kot lekol dan ou karyer ki ou war zot ki'n ganny lakaz. Bann zenn manman ki parfwa ou zanfan i bokou pli vye ki zot zanfan, me zot ki'n ganny flat avan ou, e se zot ki'n vin priyorite lo lalis DA. Akoz sa, Msye Speaker? Politik? Sa osi en gro fot, Msye Faure. E parfwa dan bann distrik, se bann DA ek kandida Parti Lepep, enkli zot CC member, ki'n par deryer tou sa bann mannev pour ki ozordi nou dan en kriz lakaz. In ariv moman pour nou revwar sa bann kriter, revwar sa ki nou apel priyorite. Pa in ler pour nou fer en bon levanter lo lekel fanmir ki'n pli benefisye lo sa zafer lakaz? Konbyen zonm ek fanm ki'n marye in ganny lakaz? Zot in kite, still zot ganny priyorite pour zot ganny en lot lakaz par devan sa enn ki'n lo lalis espere? Konbyen ki'n sorti aletranze ki'n ganny lakaz avan sa enn ki'n esper pour plizyer lannen e in swiv tou son kriter? Konbyen manman ki'n vin granmanman e ankor pe esper en lakaz? Ler mon lo sa size lakaz, mon osi bezwen tous size later. Later ozordi Sesel, i annan ki annan detrwa morso. Selman polisi i zis en morso pour sak sitwayen. I annan ki'n aste en morso bonmarse ek Gouvernman, apre in revann ek etranze pour milyon roupi. I annan in fer sir ki son zanfan ki pa'n zanmen lo en lalis lakaz, li in ganny son morso. Eski pa in ler pour bann ki annan plis ki en morso, pour zot rann sa bann later, pour ki tou Seselwa i ava kapab aste en morso li osi? Sa i ava fer ki zabitan St Louis, ki zot non in rouye lo en lalis parey sa nouvo roupi ki nou'n gannyen avek Labank Santral, i osi i ava benefisye en morso. Tou dimoun i bezwen ganny asiste dapre son vre bezwen, e sak fanmir i bezwen kontribye dapre son prop mwayen. Larzan dan pos travayer i en lot topik ki plizyer dimoun i kontinyen koz lo la. Larzan zanmen i ase, parey nou dir, selman en bon saler i fer en travayer vin efikas. Parey nou'n tann bann Sid Afriken ki ti pe ganny 100 mil roupi par mwan pour train lisyen. Nou konman en mazorite LDS dan sa Lasanble, nou pou kontinyen koz an faver sa travayer lo zot benefis, kondisyon travay, konpetisyon ki annan ant zot ek bann etranze. Nou pou rod sa ki meyer pour nou pep. Mwan, mon anvi zis dir ek tou travayer Seselwa, enkli mwan menm, pour nou pran nou travay o serye. Nou pei pli gran ki nou. Annou pran nou plas, annou pran plas bann etranze ki'n anvai nou pei. Annou ansanm konman en nasyon efas sa tas nwanr ki'n kole lo nou kol semiz an dizan ki Seselwa se bann donner poum ki pa oule travay. Me plito ou kapab kont lo bann etranze. In ler pour nou repran kontrol nou pei, nou lekonomi ek nou larzan. E mwan konman manm elekte LDS pour distrik St Louis, mon pou kontinyen siport tou travayer Seselwa akoz lavi pa fasil ozordi. Letan nou lo lavi pa fasil ozordi, Mr Speaker, mon ti a kontan donn en legzanp. Parey en manman ek en papa ki toulede ganny en saler minimonm ki almost 5050 roupi par mwan. Ler zot met ansanm i fer en total almost 10,080 roupi par mwan. E ler zot in pey en lakaz, zot pe lwe en lakaz 5 mil roupi par mwan, zis pour tonm lo en sif pli bon marse. Zot pey HFC ankor 1000 roupi avek ekspektasyon ganny en lakaz. Pey delo, elektrisite, telefonn, en boutey gas, zanfan pou al lekol, en pti larzan dan pos. Kestyon parfwa ki nou bezwen demann nou lekor, eski sa fanmir dinen, swa zot dezennen, oubyen si zot pa fer nenport kwa akoz napa larzan ek sa ki zot gannyen lafen dimwan? Dan sa sitiasyon, i fors sa paran pour al abandonn son zanfan pour al rod en lot bout pour met ek sa bout, pour ki zot kapab soumet zot demann konman paran. E la kot labi sibstans i antre parfwa. Zanfan i reste tousel e tou keksoz i vin en katastrof. I annan gro travay pour fer e fodre nou koste byen ansanm pour donn en gran koudmen. In ler pour nou revwar tou bann scheme of service tou bann travayer, pour vwar si pe accommodate nou bann travayer. In ler pour nou revwar saler tou nou bann travayer sekter piblik, sirtou bann ki'n dan zot profesyon pour plis ki 25 an, selman pe ganny pli ba lapey. Zot devret ganny byen rekonpanse. Bann travayer Seselwa ki dan bann profesyon pour tou sa letan, zot merit en bon package. Dan zot letan ti napa extra class, ti napa liniversite, me zot in travay onnetman pour kree bann baz pour bann zenn ki annan zot degre. Alor nou pa devret kit sa bann Seselwa ater. Donn zot sipor e soulaz zot saler, sa i ava fer ki zot ava pran zot retret lo en pli bon package. Sa pansyon an plis i devret vin imedyatman akoz zot bezwen li. Mr Speaker, pour konklir, pour en pep epanouir, i enportan ki nou pep i an bonn sante. An bonn sante vedir legzersis regilyerman parey nou ganny dir, wi, me osi bann kalite manze ki nou pep pe manze. Eski ozordi pa in ler pour nou get en kou kalite manze ki nou pe konsonmen? Ki kalite manze ki pe antre dan nou pei? Bann manze zenetik, kemikal ki pe zis antre? Kalite delo ki nou pe bwar? Desalinasyon, eski pa i lakoz plizyer maladi relye avek kardyovaskiler? Ozordi nou Seselwa pe mor ek kanser toulezour. Sa se leta nou pti pei. Nou konman en Lasanble serye, sa i osi bann topik ki nou devret adrese e anmenn devan Gouvernman. Petet olye rod tinel, mon pou plito fer siport bann Onorab ki'n koz lo en plan pour annan plizyer danm dan nou pei, parey i annan enn Grand Anse Mahé. Akoz nou'n ganny promet tren, dezyenm lavil, e ziska prezan nou pa'n war nanryen lo la. Sa ki bon pour LDS i osi bon pour lepep Seselwa. Sa Lasanble i apel nou Lasanble, Sesel i apel nou pei, e ansanm nou bezwen defann li, protez li e gard li pour nou fitir zenerasyon. Mersi zabitan St Louis pour zot sipor, zot kontribisyon ek zot konfyans. Ansanm nou pe rod sa ki meyer pour nou pei ek lepep Seselwa. Mr Speaker, mersi bokou. Mersi.